ທ່ານຜູ້ຊົມ, ຜ່ານການແຂ່ງຂັນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄດ້ຮັບກຽດເປັນເຈົ້າພາບ, ໄລຍະຜ່ານມາແມ່ນໄດ້ຮັບຜົນສຳເລັດຢ່າງຈົບງາມ ແລະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມີກອງປະຊຸມສະຫຼຸບຖອດຖອນບົດຮຽນຜົນສຳເລັດນັກກິລາກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ເຂົ້າຮ່ວມແຂ່ງຂັນໃນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນໄດ້ຮັບກຽດເປັນເຈົ້າພາບໃນປີ 2025 ນີ້ ຢູ່ທີ່ສະໂມສອນກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ. ລາຍລະອຽດເຊີນທ່ານຕິດຕາມຮັບຊົມ. ວັນທີ 26 ທັນວາ 2025 ນີ້, ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດໄດ້ສະຫຼຸບຍ້ອງຍໍຜົນສຳເລັດ ແລະ ມອບເງິນອັດສີດໃຫ້ແກ່ນັກກິລາກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ໃນການແຂ່ງຂັນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ຢູ່ທີ່ສະໂມສອນກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ ໂດຍການເປັນປະທານຂອງສະຫາຍ ພົນໂທ ສາຍໃຈ ກົມມະສິດ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ຫົວໜ້າກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ, ມີຄະນະນຳກົມໃຫຍ່, ຫ້ອງວ່າການກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ຄະນະຮັບຜິດຊອບຊີ້ນຳກິລາ, ຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາ, ອົງການ, ກົມກອງ, ນັກກິລາ ແລະ ແຂກຖືກເຊີນເຂົ້າຮ່ວມ. ສະຫາຍ ພັນເອກ ຄຳຜາຍ ອ້ວນວິໄລ ຫົວໜ້າກົມອົບຮົມກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ ໄດ້ສະຫຼຸບຜົນສຳເລັດໃນການແຂ່ງຂັນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ວ່າ, ງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນເຈົ້າພາບຄັ້ງນີ້ ໄດ້ກຳນົດເອົາ 33 ປະເພດກິລາເຂົ້າຮ່ວມການແຂ່ງຂັນ. ສຳລັບກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດໄດ້ສົ່ງຄະນະຊີ້ນຳ, ຜູ້ຈັດການທີມ, ຄູຝຶກ, ນັກກິລາ, ອະນຸກຳມະການຕ່າງໆ ຈຳນວນທັງໝົດ 449 ສະຫາຍ, ມີ 22 ປະເພດກິລາ. ຜົນງານທີ່ທັບນັກກິລາກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດຍາດມາໄດ້ໃນການເຂົ້າຮ່ວມແຂ່ງຂັນຄັ້ງນີ້ ມີຫຼຽນຄຳ 68 ຫຼຽນ, ຫຼຽນເງິນ 44 ຫຼຽນ, ຫຼຽນທອງ 57 ຫຼຽນ, ລວມທັງໝົດ 169 ຫຼຽນ, ຢູ່ອັນດັບທີ 2 ຂອງຕາຕະລາງຫຼຽນລາງວັນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12. ສະຫາຍ ພັນເອກ ພອນມີໄຊ ສີວົງຊຳ ຫົວໜ້າກົມນະໂຍບາຍກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ ຍັງໄດ້ຜ່ານຂໍ້ຕົກລົງວ່າດ້ວຍການມອບຫຼຽນໄຊພີລະອາດຫານ ແລະ ໃບຍ້ອງຍໍ ເພື່ອຍ້ອງຍໍໃຫ້ແກ່ຄະນະຮັບຜິດຊອບ ແລະ ຄະນະນັກກິລາທີ່ເຂົ້າຮ່ວມການແຂ່ງຂັນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເປັນເຈົ້າພາບ ລະຫວ່າງວັນທີ 15 ຫາ 25 ພະຈິກ 2025 ເຊິ່ງໄດ້ປະກອບສ່ວນຢ່າງຕັ້ງໜ້າໃນການປະຕິບັດໜ້າທີ່ສຳເລັດຕາມແຜນການ. ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດຕົກລົງມອບຫຼຽນໄຊພີລະອາດຫານຊັ້ນ 3 ໃຫ້ກອງກິລາກອງທັບ, ກົມອົບຮົມກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ ແລະ ບຸກຄົນ 263 ສະຫາຍ, ມອບໃບຍ້ອງຍໍກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດຈຳນວນ 53 ສະຫາຍ, ມອບໃບຍ້ອງຍໍກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບຈຳນວນ 40 ສະຫາຍ. ພ້ອມນັ້ນກໍໄດ້ຍ້ອງຍໍຜົນງານໃຫ້ແກ່ຄະນະນັກກິລາທີ່ເຂົ້າຮ່ວມແຂ່ງຂັນກິລາຍິງປືນທາງດ້ານຍຸດທະວິທີກອງທັບບົກອາຊຽນຄັ້ງທີ 33 ປີ 2025 ທີ່ປະເທດສິງກະໂປ. ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດຕົກລົງມອບຫຼຽນໄຊພີລະອາດຫານຊັ້ນ 3 ໃຫ້ຈຳນວນ 16 ສະຫາຍ, ມອບໃບຍ້ອງຍໍກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດຈຳນວນ 21 ສະຫາຍ ແລະ ມອບໃບຍ້ອງຍໍກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບຈຳນວນ 10 ສະຫາຍ. ພ້ອມນີ້ຍັງໄດ້ມອບເງິນອັດສີດຫຼຽນລາງວັນໃຫ້ທັບນັກກິລາກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ 20 ປະເພດກິລາຈຳນວນ 5 ຕື້ 600 ລ້ານກີບ ແລະ 68 ສະຫາຍທີ່ບໍ່ໄດ້ຮັບຫຼຽນລາງວັນຈຳນວນ 102 ລ້ານກີບ ແລະ ເງິນອັດສີດຫຼຽນລາງວັນກິລາຍິງປືນທາງດ້ານຍຸດທະວິທີກອງທັບບົກອາຊຽນຄັ້ງທີ 33 ຈຳນວນ 56 ລ້ານກີບ. ໂອກາດນີ້ ສະຫາຍ ພົນໂທ ສາຍໃຈ ກົມມະສິດ ຮອງລັດຖະມົນຕີກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ຫົວໜ້າກົມໃຫຍ່ເສນາທິການກອງທັບ ໄດ້ສະແດງຄວາມຊົມເຊີຍຕໍ່ຜົນສຳເລັດຂອງການປະກອບສ່ວນສ້າງຜົນງານໃຫ້ກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ, ຕໍ່ຄະນະຊີ້ນຳ, ຄະນະພັກ, ຄະນະບັນຊາ, ຄູຝຶກ ແລະ ນັກກິລາທັງໝົດ ທີ່ໄດ້ເອົາໃຈໃສ່ຕັ້ງໜ້າໃນການແຂ່ງຂັນ ສາມາດຍາດໄດ້ຜົນງານຕາມຄາດໝາຍ ແລະ ອວຍພອນໃຫ້ບັນດາຄະນະນັກກິລາທຸກພາກສ່ວນ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ, ສືບຕໍ່ປັບປຸງຫັດແອບ ແລະ ຮັກສາມູນເຊື້ອຜົນງານທີ່ຍາດມາໄດ້ໃນຄັ້ງນີ້. ທ່ານຜູ້ຊົມ, ທີ່ຜ່ານໄປນັ້ນກໍແມ່ນກອງປະຊຸມຜົນສຳເລັດກິລາກະຊວງປ້ອງກັນປະເທດ ເຂົ້າຮ່ວມໃນງານມະຫະກຳກິລາແຫ່ງຊາດຄັ້ງທີ 12 ປີ 2025 ນີ້ ຢູ່ທີ່ສະໂມສອນກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ, ເຊິ່ງພາຍໃນກອງປະຊຸມກໍໄດ້ມີພິທີມອບຫຼຽນໃຫ້ນັກກິລາຢ່າງສົມກຽດ, ມີນາໄຊ ຖ່າຍພາບ, ພັກທະສອນ ລາຍງານ ຢູ່ທີ່ສະໂມສອນກົມໃຫຍ່ການເມືອງກອງທັບ.